जोहार दादा। जोहार। जय धर्मेस। जय धर्मेस। और महुआडाँड़ ती एकासे बरना मंजा निंग्है? बस, संगठन, राष्ट्रीय संगठन हाँ, हाँ, हाँ। बरचा और एन्ने बरचा। पिछड़े आगे हूँ। और एन जिया खतम दिन देंगा। हाँ। अनि इदा एरा लगदर, ई दादा सिन, नामे एन्दरा हिके तेंगा चा? प्रदीप उराँव नामे है। प्रदीप उराँव नामे हिके, तो ईस महुआडाँड़ ता सिदस और महुआडाँड़ बहुत प्रचलित नामे रई ईसी, बहुत अजम ईस नलख नंदस ईसी। तो निंगन एन अबकी रे सरहुल नू असन नीम आयोजन नंजकर एरा? हाँ, हाँ। सरहुल आयोजन नंजकर, नीम सचिव रहचकर, नीम अध्यक्ष रहचकर, नीम हुरमी असन जोगाड़ नंजकर, लेकिन गा अस्ता नामे मा बरचा निम्है, एरा मा ईरकन ननी खबर कागज नू? अन्नु मतलब जालसाजिश नंजर चिच्चर, राजा उराँव लिखचर चिच्चर, और अच्छा, छत्रपति बड़ाइक लिखचर चिच्चर। अद्दे ती। अबड़ा गा हइये मा रहचर और एकासे निम्है एन्ने मंजा केरा? हाँ, हाँ, गा पेपर नू एरना ही हो चीज रई, पेपर अच्छा, पेपर हूँ धरचका देखा? हाँ, हाँ। एक होई दा, इदा तो। इदा पेपर कुन, पेपर नू कुन एरदन ने। एकसन इदा, हाँ, सरहुल पर्व में हमें प्रकृति से जोड़ता है, सरहुल पर्व हमें प्रकृति से जोड़ता है। इसन की में सन सन रई, इदे एरा ओंगदर चिआ ना कि एकासे नम्है आलर गने इदा साजिश मनी काली, नम्है आलर ही संगठन उर्मी नन्नर, पहें नम्है आलर ही नामे संग गायब मनी काली। हाँ, तो ईरकन ने ना? हाँ, तो एरा दा, नीन एकासे एन्ने मनी कालिन ती, महुआडाँड़ क्षेत्र नू हूँ। तो नम्है संगठन और मतलब दब्बूपन रई। ओहो, हाँ, हाँ। बाग एकदम सुपट बाचकय नीन कि नम्है आलर तनिक मुँहफट मल्लर बा। एन्दरा मंजा दिन मुँहफट मा बअनर। अवदे हिंदकी मिगे। हाँ, और निम्है इतरा महुआडाँड़ नू आलर ही हालात एकासे लग्गल निंगा गे? नम्है कुँड़ुखर गा बग्गे रअनर, लेकिन मतलब दव डगरे गे संगठित मना की जाम मइजना। हाँ, सुपट बाचकय। और नम्है आलर ही खल्ल उखड़ी फॉल्स कागज कमा कमा बच्चा हूँ लगनर। इदा। ये, एंगा बुचा ब्लॉक नू या डीसी ती हूँ बात मना के बाद, लेकिन डरे ने हूँ मा काना। हाँ, अरे, नम्है आदिवासिर एन्दरा हालात मनो एन्ने नू। हाँ। तो और एन्दरा सोचआदय नीन कि आदिवासिर ही दव मन्ना रई, मल दव मनो एन्ने? एंग्है तरती गा पूरा अच्छा विचार रई तब मला भाड़ा लगाबाचकन की बरचकन। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल सही बाचकय नीन। और एन गा दा पढ़चका लिखचका हूँ मलकन, लेकिन एंग्है सोच नू रई, कि गा नमन आपस नू पटका पटकी बेस तोर चो। हाँ, लेकिन निम्है अनुभव गा बहुत पक्का रई, और दो, मतलब कि ने तहें बैरी हिकनर ने दुश्मन हिकनर आरिन गा ठीक ठीक अखदर एरदन, पढ़ा लिखा आलर हूँ बलनर ई बग्गे। तो जैसे हिंदू नू कहानी में तेंगनर कि रावण हिरण बनाया और तीनों को तीन राह में बाँट दिया। राम गया हरिन मारने और लक्ष्मण गया राम को ढूँढने। तो तीसरा में मतलब सीता भीख देने जाती है और उसके साथ छल होता है, वही चीज हो रहा है। हाँ। ठीक बाचकय नीन, हाँ, हाँ। तो ढेर गेच्छा ती बरचकय, निंगन गा बहुत धइन बअदन एन। हाँ, तो एन्नेम भेंट मन्नोत कभी कभार। हाँ, हाँ। और एंगा पूरा जुनून रई और नीन अगर 50-60 जन संगे नमचार, नम्है जवान खद्दारिन, तो ठीक ननो, सुरक्षा कवच अच्छा बनो का बा। एकदम सुपट बअदय नीन, हाँ। ठीक अन्ती, निंगन और होन अचम बग्गे धइन, ख़ोख़न भेंट मन्ते रओ।